To hello guys, kémoné bíro sopon nolum kumríksudung silo ngolu ajjongko lukap gípé namé dung Mising cover video lok doyingém régam nolu sé video sém kala dutoka. Édémpila ajjoko sinta rimapé sé video sém start laboi. Hi guys. Hi, hi, hi. Kumríksudung kai, kumríksudung. Kai no amin okkon ajjongko ngolu Mising réngam kírísém lubikíto ka. Ngo Bijoy Doley bo, Srijana Jon channel lokké régamém ngo kumtasudung. Silo ngo Kolabari dolu lopé gídung, sé ngoluk nani kommé kírídé video cover ko, Mising video cover ko bonaiyém nayém. Ko nani gommé? Ngo kindung baru. Kaibí amman silo jomiyé. Baru kaiya no nani gommé kíríng goglen kítoka baru, ngolusin kangkísang. Nolu sob kangkítoka. Hi. Hi. Super. Bah. Amiké nani gommé katoman goglutu. Ngolusin cover video ko mopayébo. Sémbulum mola bekar dung. Cover video ko mogéla ngolu. Nani gommém goglugéla ngolu nipayé. Hei, kaiya ko gom ludun okko yém na ludun. Mon pa norém siné kinman. Ngo cover video ngém payém na ludung. Okkom molíla dun. Ma kaiya cover video ngém yém na itang ma ngo ako inu dan payém na. Okkom dakji mon pané sé. Sém ngolu sul dungkolo, konéng kíríng oi nolu gípagébo. Baru kaiya, sébéga doyi dé mai ma maya péna. Baru kai no édé konéng kírídok amin nan lubikítoka ajjongko. Ngosin tatlídang mal konéng kírídok amin. Nolu aminkém lubisutoka. Ngok amin Janmoni Pegu. Nokkém lubi suto? Ngok amin Nonirata Pati. Ngokkém Hunmoni Pati. Baru, baru, baru kaiya. Amin kírídém kintobo ngolu baru. Émpigéla kaiya buluk sonam kírídém ajjongko no lengkan biyéné. Ngoluhin kapobo buluk sonam kírí kapé idakji. Aya sina, sekoma padu, aya tera, okol gebodo, aya sina. Aya ajon kírí nolu lukangto baru sé baiké sonam sé nolu okkarémpé kadang baru sé baiké sonam sé na kojer koiríkla émpé soparam dé aidang imang baru. Édé bai nolu video modak kangkanpé moto odokké kangkanpé soto pén okkon baru kojer koiríkla na mane nokké makbo gidak bomna rík kojer koiríkla na sodun baru. Édé bai no songkin mam soyo, édé ajon koné démé kangkanpé somoto, ajon koné dé nomya sotoyadan. Émpil sémpé no majot do udbí bí dan géla kojer koigéla mane. Kojer koi dan ké no lenparam dé aidang imang baru. Bai no bottaka bo manang ajjongko kangkano soyir sul kangkano video molíkto pén ai mane baru no démpé béngma tumanapé video moparam dém. Odokké kai no na no video dém tola kangkano toto kangkano camera tonggél odokké kangkano editing gél molíkto pén okkon baru démpé video ngém modang. Ar camera nang kangkano tolang, camera nang tongkin mangum talang kapé topénamé ngapung noi yírbí émpiké sémpé béngma tumanapé camera tonggéla molíla duyé kintobon. Odokké bai no na makbo gidak bomna kojer koiríkdan na édé kíríko sola duyé kintobon. Na démpin taniyém édélo ammé ríksumíl nolum kapé émyén kindang. Sémmar piéné odopak kinje nolu. Nani gommém nam kírídé. Sé aukan. Mane sé aukan ajonka nolu lukangto baru, sé kaiké video monam sémna, okkon baru ino video moto kangkano moto pén okkon baru édé kojer koiríkdan na ekdom mane kapdun yírdun édémsin kangkapla maidun. Édé kai no video modun kangkano moto sémpé béngma tumanapé video molíkgéla duyé kintobon sémpé nolu béngma tumanapé video monam sém édélo ammé kanggéla nolum takrémpak sukai kintomon. Sé akokan, su okkan ajonka nolu lukangto baru sé video editing sémna. Okkanpé kadang nolu lukangto baru sé baibo dukdan na dukpé tabo majot do dukpé akou dolalang kol akou léko dukla dungku sé mane. So okkon. Mane nolu video editing na kangkano editing to pén sémpé béngma tumanapé editing ké video molíng kintobon sémpé nolu béngma tumanapé editing ké molíknam sém. Odo kíl ammé ngolu Mising réngam kírísém yírkalung kintobon nolu video modak kangkano moto sémpé béngma tumanapé video molíkgéla du kintobon. Sémpé nolu béngma tuma video monam kírísém kanggéla ammé okkom na luyén kindang. निकल लौड़े, पहली फुर्सत में निकल। नहीं। मार भोसड़ी वाले, जल्दी मार। Ai kaiya nolu okkom modun lukangto baru nolu video modun okkom modun. Video modun kangkano moto pén kangkanpé lip sync dém milaigéla moto pén okkon baru édémpé béngma tumanapé moduje nolu. Monbang tani éné sémpé momapén nolu monba mosin pé sémpé video monam sokki ngolu Mising tani kírísém ammé yírkalung kintobon. Nolu video modak kangkano moto kangkano lip sync dém milaigéla kangkano moto. Sémpé béngma tumanapé nolu video mola du kintobon. To ka ajonkan silok video sé gíbon silok video sé kapé kaman like lang share lang odokké comment nang odokké ngok channel sém nolu subscribe pénam ajjoko mitpan yoka. Odo ka ajonkan lékon video sé ríksulangkupé silok video sé gíbon. Bye bye.